Jomen. Jomen. Jangan sampai kini anu. Mata celaka. Ini apa tu gedang? Ini. Masuk, masuk ke serong ni. Ndok, kata Jomen, alangkah populer penggawean bini Okta, bini Lian ni kata. Oh, bini Okta, bini Lian, lagi lawan tadi deh. Au, eh. Oh, bini Okta, bini Lian. Bini Okta, bini Lian ni kata. Populernya, populer. Nak jem datang ni katanya, bau mer. Dem ni. Gawat. Nak manis ni, dua-dua lisan, satu-satu. Lah, belum. Oh, belum. Dikit lagi, kan di, dikit lagi. 28 no igo ni kamu ni. Kamu dari pamnang. Kan ni tu sebelah lagi, belum dia nuko. Awas, umur kayu malat tu. Sebelah lagi tu. Ini bang kecil. Belanga ada tungkunya, anunya lah ada.